Rimchaksoa angni YouTube channel-ona, anga na·songna gital update-ko ra·baha. Ian written examination ong·na senggipa Lower Division Assistant in the various Heads of Department-gipaona. Indakgipa ong·na senga, indakgipana ong·na sengaha, da·o date-rangkode tango na·songna mesokanggen. Dakeming jemangan angni YouTube channel-ko subscribe ka·kuja, na·song gital gital update-rangko man·a gita subscribe ka·e donbo. Mainanoba basokobade mande ong·e ma·sirikja, angni notification-rang na·songona sokangode na·song ta·rake nigalgalna gita man·gen. Uni gimin na·song subscribe ka·e donpachina mitela na·songko. Nigeming examination date-de 22 March 2025-o ong·enga. Na·simang admit card-rangko ja·mano download ka·na gita man·gen. Mitela sakantikon angni YouTube channel-ko nisoanina.